Kasih kami, kasih ke kertas di sini. Kasih buku kertas. Cari apa ki di sini? Ye, cari apa ki di sini? Dia bilang sepupunya bedeng ini punya rumah. Hah? Siapa sepupunu? Begini, mau jalan-jalan sini. Jadi kah? Bisa ji. Kalau bisa diantarkan dulu tempat-tempatnya itu. Oh iya, iya, bisa. Ada tugas ini, tugas sekolah. Oh iya, jalan lagi. Bilang-bilang tahu gitu kah? Oi, jangan ko buka, jangan ko buka. Jangan ko buka ini, jangan. Kenapa? Kenapa ini? Ndak bisa orang masuk di situ. Oh. Ada yang lain ya? Ada yang tempat lain? Ada juga di sana, di jalan. Oh, iya. Sini, sini, sini. Apa ini ya? Ini tidak. Hah? Dapur ini sebenarnya di sini. Sudah lama ini kah? Lama, ada 10 tahun kayaknya tidak dipakai di sini. Tidak angker ji di sini rumah kah? Ndak sih, tapi biasa kalau malam kayak ada cuci piring begitu, masak. Itu bilang-bilang. Bisa pindah situ kita. Ayo, tarik deh, kan. Ayo, sama saya. Tarik mi. Aduh, angker paling di sini baru. Ini lagi terus terobos mi. Terobos mi. Habis. Ternyanyi Rinia. Iya. Woi, mana penjagana? Mana yang tadi itu yang pakai baju merah? Ada pergi deh. Iya, yang kau tahu, ada. Ada. Mau lanjut lagi? Iya, lanjut lagi. Cari dulu tadi yang penjagana deh. Ayo, cari dulu tadi yang penjaga. Apa itu kayak ada orang menyapu? Nah. Ih, is, apa itu? Lagi, Be. Woi, apa itu? Apa lagi, Be? Tosar. Kamu ada kau? Kau dulu. Berani kau? Iya, berani. Kau coba berani. Tunggu dulu, tunggu dulu. Jangan keluar. Jangan keluar. Oh, kita ji deh. Kaget ka. Kita takut, kita takut. Kita takut. Ayo, masuk, ayo. Kira siapa tadi? Masuk di sini deh. Banyak ada dapur, Kak. Iya, banyak ada dapur. Biasa dipakai acara di sini. Acara? Iya. Jangan masuk di sini. Hah? Jangan masuk di sini. Boleh? Iya, jangan. Kenapa? Bisa kau pulang semua. Hah? Tadi pintu dulu pulang. Jangan ki, yang mau disimpan di sini. Jadi digaji ki itu di sini? Hah? Digaji? Digaji 100.000 1 bulan. Ih, deh. Berani ta juga, di? Hah? Berani ki? Memang tanggung jawabku di sini, jadi harus berani. Main keluar, jangan lama-lama. Bahaya juga, di. Iya, iya. Siapa kucing ini ya? Bisa kau pulang. Kau pagi pulang. Siapa kau? Woi, kenapa ada muka ke dalam? Iya, di. Tinggina. Bisa juga. Oi, cari, aku dah ngah. Woi, Jeremy, Jeremy. Jeremy. Dah ngah. Ini toh, kau dulu kan. Iya, kau yang pertama. Bagaimana ini malam? Malam, semua lagi sini toh. Lebih baik ayo pulang deh malam. Tapi itu bermalam ini. Itu penjaga ya, gua masih tahu enak kadang lain. Saya juga bermalam ini, teman dulu satu malam. Kenapa dia masih sendiri kalau banyak temanna? Banyak kerjaan juga. Bermalam mi dulu satu malam. Bermalam itu. Mau memang kau? Saya tidak mau saya. Kau ini saya. Bermalam maki, bermalam maki, di? Panggil dulu itu penjaga deh. Jadi. Kamu panggil lagi, panggil. Tuh, Bang, sendiri di situ ji. Kita di kau. Di WC kau, di WC. Ngapain, nah? Kak, bisa ji ini bermalam satu malam, Kak? Hah? Bisa bermalam karena... Bisa, tapi ada syaratnya. Bagaimana, Kak? Bayar ki 1.000. Biar bisa, iya, bisa, iya. Nggak bisa. Karena malam sekali mi ini. Iya, bermalam jam berapa juga? Iya. Iya, bermalam lagi. Ada tempat tidur di situ deh. Oh, yang tadi? Iya. Masa di dapur? Hah? Biar mi. Asal bisa bermalam toh. Iya, di luarna dapur, jangan di dalamnya. Apa kesan dulu cerita sama temanku? Ayo kali. Ayo kali. Jaringan sambala. Mau tidur, ndak ada jaringan. Jadi. Baru-baru bermalam lagi. Itu ada mi Ipang. Sini, Ipang. Ada jaringan lagi, nampu. Weh, bisa ji bermalam, tapi ada syaratnya bede. Apa? Bayar ki 1.000. Bayar ki 1.000. Mana kita tidur? Hah? Itu di belakangnya, di depannya, anu, dapur. Biar, biar. Di situ ya ada tempat bersih di sini. Biar mi, asalkan bisa ki. Daripada malam mi pulang. Malam mi pulang ini. Tidak ada jaringan. Bisa pergi tidur di sana, Kak? Di sini, di sini, di sini. Lebih baik. Ayo. Biar mami berisik kalau malam, nah. Ya. Ayo, ayo. Cepat kita tidur, nanti banyak. Oh, lagi posting di Facebook ini, banyak yang cari. Apa itu, Pak? Apa itu? Malam mi. Malam mi, Kak? Iya. Itu menggelap. Akan tidur deh. Tidur cepat. Ih, bergerak sendiri matahari ini. Canggihna. Iya, ayo tidur. Ayo. Woi, bergerak sendiri. Mau muntah saya. Oh, mau bermalam sini, 1.000 lagi baru mau bermalam. Masa mau tidur di sini? Ini. Oh, sudah sekali ya. Daripada nggak ada. Apa? Apalagi goyang-goyang di sana. Ini toh mau anu, mau lagi TikTok baru tidak jaringan. Ini jaringan. Iya, tuh. Terus semua mau mana? Bangun, oi. Pergi besar. Oi, oi. Oi. Ayo deh, pulang. Ayo, pulang. Pagi mi kah? Iya, kita mau proyek ini, kita mau di mana? Tunggu dulu deh. Ayo, ayo. Ayo, pulang, ya. Pagi. Coba aku pagi. Jangan kalau pagi di sini. Sampai tunggu pagi. Jadi, tunggu dulu, baru pulang. Kak, pagi mi, di. Ini tidur kah? Lumayan. Lumayan nyawa. Iya. Tidak ada ganggu, dari dia ganggu di sini. Nggak ada. Nggak ada, tapi air banyak sekali, anu. Jadi. Jadi pulang, pulang. Pulang apa? Ya. Iya. Ayo. Iya, mana lagi kau? Sisa oke, sisa. Oh, itu. Sisa aku. Oke, Pak. Iya. Makasih, di. Iya. Tiga, enam. Iya, iya. Oke. Ayo, tak tidur, Pak, deh.